سروزیر میر عبدالقدوس بزنجو ءَ گوشتگ کہ مئے سرکار ڈاکٹرانی درستیں لوٹانی منگ ءَ تیار اِنت۔ ڈاکٹرانی جیڑہانی گیش ءُ گیوار کنگ ءِ ہاترا پارلیمنٹ کمیٹی ٹہینگ بوتگ۔ ینگ ڈاکٹرز کمیٹی ءَ گوں گپ کنگ ءَ ساڑی اِنت۔ ڈاکٹر باید ءَ زہرشانی مہ کناں، اسپتال ءَ مہلوک ءِ علاج ءَ بہ کناں۔ مزن وزیر عمران خان ءِ سروکی ءَ سرکاری ٹیم ءِ اعلیٰ سطحی دیوان۔ دیوان ءَ مزن وزیر ءَ اے پی ایس کیس ءِ بابت ءَ قانونی نکتہانی سرا شور ءُ صلاح کتگ۔ اے درگت ءَ مزن وزیر ءَ گوشتگ کہ سرکار ءِ وتی آئینی ذمہ واریاں پیلو کاں۔ تہی کارانی وزیر شیخ رشید ءَ گوشتگ کہ سرکار ءَ ہچ ہترہ نیست، عمران خان وتی 5 سال ءَ سرجم کاں۔ سپریم کورٹ ملک ءِ مستریں ادارہ اِنت، عمران خان ہمک جیڑہ ءَ گوں آئین ءُ قانون ءِ درچ ءَ گیش ءُ گیوار کاں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ءِ ہیوی انڈسٹریز ٹیکسلا ءِ تر ءُ تاب۔ آرمی چیف ٹینکانی ریموٹ ویپن سسٹم ءُ آرٹلری گن بیرلز ءِ بابت ءَ بریفنگ دئیگ بوتگ۔ آرمی چیف ءَ گوشتگ کہ فوج ءِ افسر ءُ ورکرز وتی کار ءَ جوانیں وڑے ءَ کنگ ءَ اَنت۔ ڈیرہ مراد جمالی شہر ءِ واستہ نوک جوڑ بوؤکیں بائی پاس ءِ سرا بم تراک۔ تراک بائی پاس ءِ سرا کار کنوکیں ڈمپر ءِ سرا بوتگ۔ ویل ءَ پد پولیس ءُ اے دگہ قانون ءِ برجاہ داروکیں ادارہ ویل جاہ ءَ سر بوتگ اَنت۔ تراک ءَ چہ ہچ وڑیں جانی تاوان نہ بوتگ۔ لاہور ہائی کورٹ ءَ ڈینگی ءِ گرودار ءِ واستہ زرتگیں گامگیجانی تفصیل لوٹ اتگ۔ آمید گس ءَ اسپیشل سیکرٹری ہیلتھ ءَ شہ جست کتگ کہ ڈینگی تیزی ءَ گوں شنگ ءُ تالان بوہگ ءَ اِنت، ایشی ءِ گرودار ءِ واستہ چے گامگیج زورگ بوتگ ءُ اے وبا پرچا گرودار بوہگ ءَ نہ اِنت؟ چین ءِ صدر شی جن پنگ ءَ گوشتگ، چین اختلافات جوانیں وڑ ءَ گیش ءُ گیوار کنگ ءَ امریکہ ءَ گوں کار کنگ ءَ ساڑی اِنت۔ چین دمگی ءُ میان استمانی جیڑہانی سرا امریکہ ءَ گوں تعاون کنگ ءَ تیار اِنت۔ واشنگٹن، یو ایس چائنا سیادیانی قومی کمیٹی دیوان ءَ چینی صدر ءِ تران۔ پاکستان ءَ برطانیہ ءِ ہائی کمشنر کرسٹین ٹرنر ءَ امیت پدر کتگ ءُ گوشتگ، ٹی 20 ورلڈ کپ ءِ فائنل ءَ پاکستان ءُ انگلینڈ ءِ نیام ءَ مقابلہ بہ بیت۔ کرسٹین ٹرنر ءَ پاک انگلینڈ سیریز ءِ سرا ہم وشی درشان کتگ۔ چیف جسٹس گلزار احمد ءِ سروکی ءَ سئے باسکی بینچ ءِ سانحہ اے پی ایس کیس گوشدارگ۔ مزن وزیر عمران خان آمید گس ءِ فرمان ءِ سرا سپریم کورٹ ءَ پیش۔ سپریم کورٹ ءَ گوشتگ کہ بنجاہی سرکار شہید بوتگیں چکانی مات ءُ پت ءِ موقف ءَ گوش بداریت۔ ہرچ کس ءَ لاپرواہی کتگ آئی ءِ ہلاف ءَ کاروائی کنگ بہ بیت۔ مزن وزیر عمران خان ءَ گوں اٹارنی جنرل خالد جاوید ءَ گوں گند ءُ نند۔ اٹارنی جنرل ءَ مزن وزیر اے پی ایس کیس ءِ بابت ءَ بریفنگ داتگ۔ اٹارنی جنرل ءَ گوں آمید گس ءَ گوشتگ کہ ما وتی ردی ءَ منی، درستانی ہلاف ءَ ایف آئی آر درج کنگ بہ بیت۔ شنگکاری ءِ بنجاہی وزیر فواد چوہدری ءَ گوشتگ کہ تحریک انصاف سپریم کورٹ ءَ عزت ءُ شرف کاں۔ سانحہ اے پی سی ءِ بابت ءَ رپورٹ 4 ہفتگانی تہا جوڑ کنگ ءُ سپریم کورٹ ءِ دیم ءَ پیش کنگ بیت۔ مسلم لیگ نون ءِ بنجاہی راہشون احسن اقبال ءَ گوشتگ کہ نیب ءِ قانون آمید گس ءَ چیلنج کنگ بیت۔ اپوزیشن گل ہواری ءَ نیب قانون ءَ پارلیمنٹ ءَ چیلنج کن اَنت۔ سرکار ءَ نیب قانون بدل کتگ، نیب مزن وزیر ءِ ذیلی کارگس جوڑ کتگ۔ بلوچستان یونیورسٹی ءِ نودربر سہیل بلوچ ءُ فصیح بلوچ ءِ آوار جنگ ءِ ہلاف ءَ مروچی دومی روچ ءَ ہم ننداک برجاہ۔ گوستگیں روچ ءَ گوں نودربراں بوتگیں گپ ءُ تران بے سوب بوتگ۔ نودربرانی گوشی کہ داں وہدے کہ لوٹ منگ نہ باں، زہرشانی برجاہ بیت۔ پنجاب ءَ ڈینگی وائرس ءِ 501 نوکیں کیس رپورٹ۔ ڈینگی وائرس ءِ نادراہاں شش دگہ نادراہ بیران۔ تیوگیں صوبہ ءَ ڈینگی نادراہی ءِ سبب ءَ 81 مردم بیران بوتگ۔ اسلام آباد ءُ خیبر پختونخوا ءَ ڈینگی ءِ نادراہانی کچ ءِ تہا یکشل ءَ گیشی آہان اِنت۔ نوبل داد گروکیں ملالہ یوسفزئی ءَ گوں اسر ملک ءَ نکاح بوتگ۔ آہانی نکاح برمنگھم ءَ بوتگ۔ بنشون ءِ رد ءَ ملالہ یوسفزئی ءِ دوستی 2 سال ءَ پیسر گوں اسر ملک ءَ بوتگ۔ کراچی ءِ ملیر کورٹ ءَ ناظم جوکھیو کوش کیس ءِ گوشدارگ۔ پولیس ءَ دزگیری سئے ملزم آمید گس ءَ پیش کتگ اَنت۔ آمید گس ءَ دو درملکیانی نام ہم کیس ءَ ہوار کنگ ءِ فرمان داتگ۔